Kaghi ngambik rebung baih. Dia masukkan ini. Nah, kundang kance, aku saghini berayak ke kebun kami, sekalian nyubuk kebun kami, kawenye lah ngape, maksud aku kan. Bersama Lios aku saghini. Jadi, udem ke kebun ni, ceritenye, kami cakagh sayuran, nyubuk di kebun. Nah, ini nah, puntung-puntung kami. Ini gulai kami, nah, gulai deghian. Nah, ini die bunge sangsile. Bunge sangsile ni kalo dighebus, nah, daun teduhok, mangke die dide paet. Dide sepaet masa lalu. Yalah, deghian tu duduk no, ya. Nah, hanyalah di waring.